Hei aula, daut es een Stoot jewast, un nu es daut Tiet, daut wie vondoag met de Woarheit. Ekj hab junt aula schienlich väajeloagen. Oba ieescht mott ekj eene Jeschicht vetalen. Soo, rund 4 Joa trigj, dan wia ekj noch enne Huachschool un doa haud ekj met een Mejal. Un daut wia soone relationship, wua ekj brukt äa, om een Loch en mie fellen. Nich eene sea jesunde relationship, wudd ekj sajen. Soo aus ekj äwanomen, aus ekj ut de School wia, dan wull see no Australia moven fa een Joa. Un daut wia mie sea schwoa, daut ekj wist nich, aus ekj daut wull loosloten. Un wie räden doavon, aus wie wullen eene relationship permanent schaufen moaken. Soo, wie wullen long distance relationship doonen, un ekj, en mie selfst wist ekj, daut wudd nich eene goode Idee sennen. Ekj wist, daut wudd nich schaufen. Oba dee Wieed kunn ekj doa nich aun, ekj kunn daut nich sajen, waut ekj werkjlich docht. Weetst waut ekj dan deed? Ekj säd nuscht un muak ons beid doarunja suffren. Fa 6 Moonat. Un daut, weetst, daut wia krakjt, daut haud ekj mie aul väajestalt, eene long distance relationship, daut schauft nich. Un daut, ekj neem voll responsibility, daut es miene Schult jewast. Oba daut schauft nich soo fein. Un aus see dan trigjkjeem, dan wull see weeten, okay, waut west du? Woa wie dit schaufen moaken? Ooda woa wie opphieren? Un en däm Moment, daut wia, daut es mien, daut es von de Computer, wan et soo strenj daut, mien Vestaunt wia ladich, daut deed nuscht. Ekj kunn nich sajen, waut ekj docht. Daut es een bät soo aus wan eena well fa eene Grupp framde Menschen räden, un hastich sent am de Wieed aula. Daut es waut mie daut deed. Un met de Tiet dan kunn ekj dan ut mie rut brinjen, daut wie musten opphieren, nä? Ekj feeld mie doa sea schuldich äwa, daut ekj nich kunn äa de Woarheit sajen, waut ekj werkjlich docht. Un daut es waut ekj meen, wan ekj saj, ekj hab junt aula väajeloagen. Daut es een Dinkj, waut ekj sea met strugglen doo, es de Woarheit sajen, waut ekj werkjlich denkjen doo. Een goodet Exempel wudd sennen, nich daut väaje Joa, een Joa verhäa, dan hab ekj daut nich, jlikj nich, meist nich eene Wäakjenj jewast, wua ekj nich hab waut Lutz Huwes jeschauft. Wiels ekj kunn de Oabeit nich aufsajen. Ekj kunn uk nich äwa mien Hoat däm Mensch sajen, hey, mie jankat dit nich, ooda ekj hab nich Tiet. Ekj well de Menschen soo to ne Ea läwen, ekj saj jo to aules. Du vesteist daut soo fein, woo wurscht du dise Oabeit aufsajen? Een Wäakj, eena von dise oole Taunte, säd see, jo, ekj hab de Numma von een Frint jekjräajen, dee säd, du wurscht woll komen, mien Spikja ooda mien Staul de Blech nopp brinjen. Well, waut wudd ekj sajen? Nä, mie jankat daut nich werkjlich. Dan deed ekj daut. Un daut es doa mieremol passieet. Un ekj hab aul mol ea erwähnt, daut ekj hab mol een bät Trubbel met mien Jnekj. Un weetst waut mie, een Dinkj waut mie sea bothert, daut es wan Menschen sea dwatsch foaren doonen. Du weetst jo, woo soone Junges daut mau han, sea aufspielen un sea bräakjen. Un daut es waut mien Frint foaren deed. Un daut deed, mien Jnekj bothert daut sea. Un, oba ekj kunn daut nich sajen, hey, hey, hia mol opp, daut bothert mie. Daut, ekj kunn nich Menschen opp de Teen stonen. Un wuarom daut? En Enjlisch, dan wudd wie sajen, ekj hab ne Krankheit, wie nanen daut Nice Guy Syndrome. Dit kjemt von een Buak, nant sikj No More Mister Nice Guy. Un dee rät von Mana, daut es een bätje soo aus ekj, wie läwen unja dän Gloowen, daut wan wie emma natieedlich sent, wie staupen Menschen never opp de Teen, un wie lajen ons han fa aundre Menschen, wie wellen aundre never ne Laust sennen. Un wie jleewen, wan wie dit doonen, dan woa wie jeleeft woaren, daut waut ons fält, woat ons tojestiat woaren, un wie woaren een jlikjet Läwen han. Un ekj saj nich, daut ekj dit werkjlich jleew, dit es bloos waut en mie enprogrammt es. Un de Schriewa sajcht daut met, dit es waut passieet. Daut wan wie junk sent, dan woat ons sea enjepräacht, daut wie sellen tieedlich sennen, wie sellen nich frakj sennen. Wuarom kaust du nich doa soo sennen aus jane Lied äare Kjinja, dee sent jo emma soo heeflich. Un ekj well kjeenem de Schult jäwen, wiels et passieet aulawäajen. Es fa eene Persoon soo aus mie, ekj sie väl empfindlicha, dan jeit mie jlikj em Hoaten aun. Ekj wist daut dan, wan ekj miene negative Sied to seenen leet, dan kjrieech ekj nich de Leew, waut mie fält. Oba wan ekj miene goode Sied wiesen deed, dan wort mie jelooft: "Oh, du best soon natieelja Jung, wie leewen die sea." Un dan doo wie daut Negative, onse schlajchte Sied, woo wie sajen, dee doo wie dootdrekjen. Wie proowen dee to vestäakjen. Un daut deit nich aule Menschen soo. Weetst, mien Brooda, dee deed emma waut hee wull, un ekj kjeem derch. Un ekj sie aun soo aufjenstich jewast, daut hee bloos kunn sikj selfst sennen. Na, haud ekj dän Fäaten derchjekloppt, ekj weet nich. Veleicht nich aufjegonen, ooda veleicht, ekj weet nich. Un, weetst, daut mie leet, daut ekj daut jedonen hab. Un wan hee sikj mol well oprajcht aun mie, dan sie ekj en Trubbel. Woo et dan catchen miene Elren mie foaken, aus ekj dit deed, dan hab ekj mie soo jeschämt. Daut dee Persoon, soon feina Jung, woo kaust du dit doonen? Un je dolla dit passieet, je dolla daut ekj daut Negative derchschuw. Un ekj jleew, to goode Latst haud daut jebut. Menschen, dee lowen mie aula, waut fa eene natieelje Persoon ekj wia. Ekj, best een schwoara Oabeida, daut es, woascht, best never dull, ekj bruck mie never met die strieden. Soo, ekj wudd mie foaken aunlajen fa aundre Menschen, dee wudden sajen, du best een Fout, nich? Un lot sikj jlikj unjakloagen, du west de Menschen, du west de Leew, du west de Menschen to Iea läwen, dan woaren dee die de Leew jäwen. Oba en mie wist ekj, ekj haud de Menschen sea väl jelieet. Daut es nich, ekj haud en miene goode Sied jewäsen, oba miene negative, daut haud ekj aula vestäakjt. Daut es butalich, haud ekj daut jebut. Oba en mie wist ekj, daut ekj sie nich werkjlich de Persoon, waut Menschen von buten seenen. Un daut es, ekj jleew, wuarom ekj soone schwoare Tiet hab, miene Jedanken uttospräakjen, dee to sajen, waut ekj denkj, wiels ekj hab soo Angst, daut opp eemol woat de Welt äwa mie komen, dan woascht du mie utfinjen, daut ekj sie nich de Persoon, waut ekj sie. Daut ekj schäm mie sea met miene negative Sied. Un daut es wuarom, guys, es ekj hab eene schwoare Tiet en eene relationship nenn to komen, wiels wie wellen ons nich opmoaken fa de aundre Persoon un waut dee en ons nenkjikjen kaun un seenen, woo schwoat un diesta daut es. Wie jleewen, wie motten onse Fäla em Vestäakj hoolen. Jetzt, ekj sie aul bäta dan jeworden. Daut latste Joa hab ekj aul väl Oabeit aufjesajcht. Un ekj proow doamet to äwen, daut ekj Menschen saj, dit es waut ekj denkj, oba ekj hab noch emma eene schwoare Tiet doamet. Dit es nich een Video, wua ekj saj, hey, dit es woo ekj daut jebut hab. Oba een Dinkj, een Rot, waut ekj mie selfst foaken jäwen mott, waut mie sea jeholpen haft, es, fang aun, die selfst to leewen. Hia opp de Leew proowen von buten to kjrieen. Wiels du kaust opp doa brinjen, wua de gaunze Welt die leewen deit. Oba wan du die selfst nich leewen deist, dan halpt daut nich. Soo aus een Bibelvers, dee sajcht: "Leew dän aundren soo aus die selfst." Een Deel von ons, daut bediet sea weinich, wiels wie haben von selfst meist kjeene Leew. Un ekj weet, doa sent väl Menschen, dee haben eene schwoare Tiet, sikj selfst to leewen un sikj selfst to vejäwen. Un soone Jedanken sent sea schlajcht. Stal die bloos mol väa, du rätst to die selfst, oba aus een kjlienet Kjint. Wurscht du dan noch sajen, hey, met die es daut nich? No. Du wurscht sajen, hey, ekj leew die, no matter what. Du hast Fäla, oba daut es okay. Ekj vejäw die. Daut woat, woo wie ons selfst uk seenen. Waut hinja ons es, kjenn wie nich changen. Daut eensje, waut wie kjennen doonen, es ons selfst to vejäwen. Un ekj weet, Menschen, waut dit met je aunhäa, wiels ekj wudd sellen räden von, woo Jesus ons vejäft haft. Oba mie spieet sikj daut soo, wie haben een väl jratren Trubbel, ons selfst to vejäwen. Jo, Jesus haft ons vejäft, oba ekj feel mie noch schuldich fa miene Fäla, nä. Daut es de Fäla, dee gonen äwa fuat. Wie kjennen ons selfst aunnämen, soo aus wie sent. Un veleicht sie ekj gaunz aum Oajsten, ekj sie je mau bloos een YouTuber, waut weet ekj. Un wan du west, du kaust met mie strieden, dan phone mie, dan woaren wie mol Unjahaltung haben. Oba, na, dankscheen fa kjikjen un seenen wie ons näakjstet Mol. Tschüss.